Las enfermedades de transmisión sexual son infecciones que se transmiten de una persona a otra a través del contacto sexual. Puede ser vaginal, oral y anal, o por contacto físico íntimo involucrando el pene, vagina, boca o ano. Esto se debe a que algunas ETS, como el herpes y el VPH, se transmiten por contacto de piel a piel. También puede ser una embarazada a bebé. Los síntomas de las enfermedades de transmisión sexual son secreción abundante con mal olor, llagas o verrugas en las áreas genitales, micción frecuente o dolorosa, picazón y enrojecimiento en el área genital, ampollas o llagas en o alrededor de la boca, dolor abdominal, fiebre. Estas infecciones se pueden prevenir con el uso correcto de condones de látex, el cual reduce en gran medida, pero no elimina por completo. Se puede evitar una infección no teniendo sexo vaginal o anal. Recuerda, las enfermedades de transmisión sexual se pueden prevenir. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüükat jünainjeejatkat eisalawaa jümaa wane jierü o nümaa wane toolo, aa'inmajiraweeshii jia juulia waneepia süka jamüin, tü a'ttaasü jünainjee nümawaa wane wayuu toolo, nümawaa wane wayuu jierü, je naatain suulia tü wamaajatkat wayakana. Tü wanülüükat, süpüla jütüjaainjatüin aa'u kasain wayuu jia, aa'inmajaweesü wayuu ipuolü juulia, eeshi süpüla niain o'ttüin chi jo'uuchonkai süle'eru'u, müin aka su'ttüin tü wanülüükat. Yalaala, sütüsü tü korolokot nükorolo chi toolokoi, je korolo tü jietkat. Eesü süpüla keejuuin tü korolokot. Türa, eesü süpüla eein müin ishasü sü'ütpünaa. Otta müsia, müin saa'in si'irü sonnaa tü korolokot. Jiirakaale jümüin makat aka tüü jünain, jiirakaapa jüyo'ujaapa aa'in. Ju'unapa jürütkaapa jünain ji'raje'erüin süka jamüin, tüü, müin aka ju'unüin jümaa wane jierü naatajatüin juulia tü jümaajatkat, katachon jütüma tü korolokot. Eesü wane kanüliasü condón, süpüla aa'inmajaa aa'in wayuu, süpüla nnojolüinjatüin, nnojotsüyaaje'e maa aja'ttüin tü wanülüükat süka, jiatta tü wanülüükat nünain chi wayuu o'ttakai jünainjee makat aka tüü.